Самӧварыс пузьӧма, самӧварыс пузьӧма, батьӧ локтӧ уж вылысь. Концерт заводитчӧ гажлӧн обряда сьыланкывъяссянь. Тайӧ шонді паныдалӧм. 10 час асылын Визинса шӧр изэрдын йӧза нин. Сикт-грездъясысь подворьеяс, киподтуя мастеръяслӧн ярманга, быд сикас вузасьӧм. Быдӧн аддзас, мый колӧ. И сурыд эм, и гӧрд вина эм, и то пирожки, и блиныд море. Мый кӧсъянныд, сідз да и сёйӧ, кутшӧмӧс кӧсъянныд, сэтшӧмӧс и сёйӧ. Сыктыв вожса олысьясыс миян тӧдчанлуныс то сера кепысьяс, сера чулкияс. Видзӧдлӧй, кутшӧм тайӧ мичаӧсь. Миян бабушкаяс да кысьӧны на то, печкӧны асьныс и кысьӧны ной носки, да, шоныд носки, кепысьяс. Вурунсӧ асьныс печкӧны, кысьӧны, а серъясыс миян тані Сыктыв вожса серъясыс, сэтшӧмӧсь жӧ, кыдзи вӧлі коркӧ 19-ӧд нэмын. Коми пасьталаысь 180 гӧсьт, а нӧшта Киров да Архангельскысь. Быдӧнӧс чӧсмӧдлӧны пуӧм коми капуста да юкваӧн. Гажлӧн программаыс традиция серти нин. А 2009-ӧд воын «Гажа валяй» босьтіс республикаса тшупӧд. Но быд во вежсьӧ гажлӧн туйвизьыс. Таво сійӧ сиӧма семьялӧн традицияяслы да Семья волы. Нуӧдісны семьялӧн Сыктыв нога шойччӧм да мича дадь ворсӧмъяс. Шӧрни, шӧрни колеса, шӧрни, шӧрни колеса, колӧ меным унарӧма мича, мича шӧр. А йӧзкостса гаж бӧрын «Чужан бияс» творческӧй лаборатория. Воӧмаяс юксисны коми культура сӧвмӧдӧм-видзӧм йылысь. И Визинын кӧ шонділы копыртчисны нин, республика сӧмын на заводитӧ колльӧдны тӧв да паныдавны тулыс. Заводитчис йӧввыв вежон. Лоӧ и гажӧдчӧм, и пирӧгъяс, и тувсов шонділӧн пас — блинъяс. Йӧввыв вежонлӧн быд лун ас нима: выльлун — паныдасьӧм, воторник — ворсӧм, середа — чӧсмасям, четвергӧ — разгуляй, пекнича — тьӧща рыт, субӧта — верӧс чой дорӧ. А масленичалӧн бӧръя лунӧ корӧны прӧща матыссаяслысь. Тшӧтш сэки сотӧны тӧвлысь чучалӧ, а март 18-ӧд лунӧ заводитчӧ Ыджыд пост, мунас сійӧ 48 лун. А Ыджыд лун пасъям таво май 5-ӧд лунӧ. Анастасия Тюрнина, Анастасия Михайлова, Иван Богомолов, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.